हाय फ्रेंड्स, नेट टॉपिक बतन इत्तेके उंदी ऐप गुरिंची। आ ऐप नगा वीडियोस, माव फोटो वाटसी हाइलाइट सेट कियवच्चु, म्यूजिक संदी संदी सेट कियवच्चु। ऐप डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन ता सींतन, अगटल डाउनलोड कीसी, इंस्टॉल कीसी ओपन कियाना। ओपन कीते इगे वाता, नेक्स्ट सूड़ा। इगे न्यू, पॉपुलर, लव, सैड इंजेर मंता, लव दा ओपन कीते। सद्दे पद गिर उंदी ओपन कीसी। इनसाइड उंदी इधर से आते। इगे मनंता वीडियो सेट कियाली। मीक पसंद वाता के अदेन एकता करना। बद के मीक पसंद वाता वीडियो नना ओपन कीता। वाता, इगे ऐड फोटो इंजेर मंता, तेन क्लिक कीसी फोटोस ना दांता। फोटोस ना सत्ते के, फोटो बगा मनंता फोटो एत्ता ना गेना। अब इधर टिक, टिक पाया, उंदी कियवच्चु, वचंगी कियवच्चु। डन। वाता, इगे बेंकी सिंबल के, लव सिंबल के, ता आता हार्ट सिंबल के मनंता। और सेटिंग कियाली मनंता, बगा, जनरल इते जनरल तगा। चेन वासे मनंता। हाइलाइट। हाइलाइट वाता। बस लव दांग इते लव दांग। सुपर वाता। बाता सेट की कते आता सेट किया। सुपर, सुपर मंता। मीक पसंद वाता ते इगे उंडे मोर इंजेर मंता, इगे पासी डाउनलोड कीसी उंडे दूसरो टाइप ना इफेक्ट वाटवच्चु। इगे ऐड म्यूजिक ना संजोई। माव मेमोरी कार्ड ना पाटा बद मनंता के अद सेलेक्ट कियवच्चु। सेलेक्ट फ्रॉम फोन स्टोरेज इंजेर बोर्ड मनंता। अदेन पासी इम्मे पाटा, पाटा बगा मनंता अद सदवच्चु। अने उंदे टाइम पास के बद के पाटा सेट कियंता। ये पाटा। मल्ला तान इक्के पक्कत यूज इंजेर मंता, तेन पाते पाटा संजोई सेलेक्ट अंता। आता, मल्ला मोत्तम पाटा वाता। तेलुगु पाटा बत्ते मंता। आता, मल्ला इगे उंदी वॉटरमार्क मनंता। इद सोडियाना तेल तोके। इगे पोर्रो मनंता सूड़ा इद। तेना लोगो मनंता इद ऐप ना। तान टैप टू रिमूव इंजेर मंता, तान पायना। तान पाती के वॉच वीडियो इंजेर मंता, तेन पासी डबल डबल ट्राई कियना, जराड़ मजा का। सोडिना बाय। इनके बाद कट कियाना, इंटू पाते बाद कट अंता। मल्ला तेन डाउन सेव इंजेर मंता, सेव तेन पाते बाद इगे मूड quality, normal, HD, full HD। मीक पसंद वाता तो पायवच्चु, फुल HD अंता। Please wait 5 seconds, your video almost ready इंजेर वाता, ऑलरेडी रेडी आता। कंप्लीट आता। और ऐड्स के, ये फ्री एप्लीकेशन इंजेर, ऐड्स वेल्ले वांता, अपन कट कीसी काम किया। इचर फ्रेंड्स, वीडियो तैयार आता। पसंद वाता के लाइक किंट, सब्सक्राइब किंट, अने उंडे वरोन शेयर किंट।